É ɖɔ nú nya ɖé ɖɔ mɛ jlé è nǐ wa nǔ bónú é nɔ zaan ɖé ɔ́, è nǎ ɖu nǔ, bɔ é ɖɔ è ka ɖu nǔ bɔ é nɔ zaan ɖé bɔ è wa nǔ ɔ́ ka lo? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi bǐ mi ma ɖo ɖagbe a? Mi kúdó taatagbe, Zofínkplɔ́sun sín azǎn 17gɔ́ gbe wɛ mǐ ko ɖe éhɔ́nmɛ. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě tɔ́n bɔ kwín we ɖé jɛ mǐ sí. Xóta yě hɛn nu kpɛkpɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná sɔ́ yě sɔ́ xwlé mi. Matin Libre jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. É sɔ́ dó aga ɖé ɖo wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé toxóɖɔgbɛ́ta kléwún kléwún e ɖo to mǐtɔn mɛ fí din lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí Matin Libre ɔ́, é dó zǒgbéjí ɖɔ Claudine Afiavi Prudencio é lɛ́ lɛ́ kɔ lobo yi ɖɛ̌mɛnugɔ́n ɔ́ sín agbasá nǔgbó. Ényí ɖɔ è ka yi fɛ bo yi kpɔ́n sɛ́dó ɔ́, kpɔ́ nɔ bó wa nǔ kpódó toxóɖɔgbɛ́ta ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpó, é wɛ ka ná gbɔ kpa mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí kpowun a jí ɔ́, Matin Libre xó mɔ̌hunkɔtɔn wɛ sɔ́ nyi wěwé jí bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖo fí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ényí ɖɔ è yi kpɔ́n sɔ́mi sɔ́mi e mǐ bló wá yi ɖo Alǔunsun e mǐ dó gǔdo wá yi sín azǎn tɔn 11gɔ́ gbe ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta akwɛ́wókwín tɔn FCBE ɔ́ wɛ a, Moele-Bénin kpódó Démocrates lɛ́ɛ kpó ɔ́, gbɔ nɔ kpɔ́ kpódó toxóɖɔgbɛ́ta e ɖo gbe ɖokpó ɔ́ dó kpó acɛkpikpa kpó lɛ́ɛ bɔ é kpa mɛ sɔ́mi sɔ́mi hwenu ɔ́, é wɛ ka nyí sinkɔn ɖokpó e è nǎ yá wǔ fán sún lobo sɛ wun dó wú klóbóté avlafo a jí ɔ́, nǔkanbyɔ́ wɛ bɔ Matin Libre é sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó ɔ́, togán tɔn ɔ́ ma jǎwe ɖo xwe yɛ xwe a? Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Waro 2026 nyǐkɔ ɖěvo nɛ́ mɛ, bɔ gbɛ̌ta wɛ yědɛɛ yě nyí, bɔ yě ná wun ɖésú, bɔ Glexwé toxo ɔ́ mɛ din ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě kó yi fínɛ́ xóxó, lobo azinkan e yě ná sɔ́ ɖó ayǐ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě kó ɖo azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wú. Yě gbɔn Glexwé, Avlékété, Savi, Kpáwú, kpódó fí lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí kpá, gbɔn Gakpé, Jɛgbají kpódó Hwakpé kpó, bɔ azinkan yědɛɛ tɔn din ɔ́, yě ɖó ayǐ nɛ́ ka ná gbɛn, bɔ sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɖo fínɛ́ ɔ́, tɔ́ Wadagni, Talata ɔ́, è nɔ gbé do mɛ nú yě kpó gǔdo kpó, bɔ é kpa mɛ ɖo sɔ e jǎwe é ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún nú yědɛɛ yě ɖo wezun jí ɖésú é. Mi ná tunwun ɖɔ lé, mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná sɔ́ Quatre Vérités. Les Quatre Vérités éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, è yi kpɔ́n Maroc sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n din ɔ́, tɔ ɖo mɛ gba wɛ ɖésú. Lo ɔ́, alǐnnyánú e sixú ná sinkɔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é titewungbe ɔ́, gěgé tíin, bɔ è ko ɖo bǐbɛ́ kɔn nyi ayǐ ɔ́ jí wɛ, bɔ é ná zɔ́n bɔ yě mɛ e tɔ gbigba tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ná mɔ kɔ dó safún ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu ɔ́. Quatre Vérités ɔ́, xó jɔ xó se wɛ nyí bɔ é yi dɔ̌n bó sɔ́ nukún tɔn bó yi kpɔ́n, bó sɔ́ wlán sɔ́ nyi wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé sɔ́mi sɔ́mi ɖokpó e ɖo te bó jǎwe ɖo nukɔn dɔ̌n, Quatre Vérités é ɖɔ xó dó xó mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é zɔ́n lɔ, bɔ Sénégal sín to ɔ́, yě dɛ hǔn káká Bénin to mǐdɛɛ tɔn mɛ fí, bó wá yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí bó ná sɔ́ lo yi zán ɖo to yětɔn mɛ, bɔ Quatre Vérités ɔ́, é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé DGE, gbɛ̌ta ɖaxó énɛ́ ɔ́ é nɔ kpé nukún dó sɔ́mi sɔ́mi xó ɖo Sénégal sín to mɛ é ɔ́, é wá fí mɛ, bó nɔ CENA fí, bó yí nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí gěgé lobo ná lɛ́ kɔ yi dɔ̌n. Xomɛhunhun ɖésú wɛ nyí, bɔ yě wá fí, bó wá yí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ dó akún, lobo ná sɔ́ yi zán ɖo mɛ to mɛ bɔ é ná wa ɖagbe nú mɛ ɔ́, é víví yě ɖésú, bɔ yě ɖɔ bɔ Quatre Vérités se ɖo nu yětɔn, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ. First Info é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, é mǐ yi Glexwé dódódó mɛ, bó yi mɔ Waro 2026 ɔ́, bɔ yědɛɛ din ɔ́, tokpɔnlaví e ɖo Glexwé lɛ́ɛ mɛ yědɛɛ wezun kán gbɔn mɛ, bó ná sixú ɖó azinkan yědɛɛ tɔn ayǐ, sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn e jǎwe ɖo dɔ̌n é ɔ́, Wadagni kpódó Talata kpó tɔn ní vɛ́ kpa mɛ, bónú sinkɔn ɖagbe ní tíin, bónú nǔkíko ní nɔ nu lɛ́ɛ kpá. É wɛ nyí nǔ e myá nukún nú yědɛɛ ɖésú titewungbe. Káláví ɖě é wɛ mǐ ná wá mɛ, First Info ɖokpó ɔ́ jí jɛ́n mǐ ka ná nɔ, bó ná tínmɛ mi kpowun ɖɔ mɛ jlé ényí è nǎ bló sɔ́mi sɔ́mi ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, Alǔunsun azǎn 11gɔ́ gbe mǐ dó gǔdo ayǐ tɔn Mawu mɔ a, bɔ yě mɛ e nyí tokpɔnlagán tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kó ɖo azinkpo yí dó así wɛ. Káláví tɔn ɔ́, ényí ɖɔ è yi kpɔ́n sɛ́dó ɔ́, è ko sɔ́ yědɛɛ lɔmɔ̌ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ɖo fínɛ́ mɛ. Mɛ e ná nyí tokpɔnlagán kpódó bɔɖéwú tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, bɔ First Info é yi mɔ yě bó sɔ́ nyi wěxwɛ́ tɔn jí. Fraternité éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é lɔmɔ̌ ɔ́, é lɛ́ kɔ wá yi Glexwé, Glexwé sín yɛ ɔ́, sín tokpɔnla sín yɛ ɔ́, é sɔ́ nyi wěxwɛ́ tɔn jí éhɔ́nmɛ, bó mɔ ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ. Nǔ gěgé tíin, bɔ mǐ nɔ mɔ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. È blǒ sɔ́ mì sɔ́ mì gúdo bónú è nǎ sɔ́ tokpɔnlagán abǐ tokpɔnlavígán mɛɖé mɛɖé ɖ'ayǐ ɔ́, hunhun nɔ ɖ'é kɔn, bɔ adɔn bɛ́ tɛn bɔ é jɛ dě, è nɔ jɛ dě bɔ è nɔ ɖo adɔn dɔn ɖ'é kɔn wɛ. Xwe yɛ xwe tɔn, tito mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e è blǒ ɖo sɔ́ mì sɔ́ mì sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí, kpódó nǔ yaɖéyaɖé e è vɔ̌ to ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu lɛ́ɛ wɛ zɔ́n, bɔ nǔ bǐ ka yi dó ganjí vlafo jí ɔ́, é ɖɔ wɛ Fraternité ɖe ɖo fí mɛ. È kún sɔ́ mɔ hunhun ɖé ó, nǔɖé ka jɛ ɖo fí bɔ mɛ ɖé se ǎ mɛ. Nǔ bǐ dó ganjí ɖo tokpɔnla lɛ́ɛ bǐ xwíí mɛ Benɛ́ɛ yíkúngban jí ɔ́, Fraternité é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Fraternité ɖokpó é mɔ ɖɔ mɛ jlé, é ka yi fɛ bó kpɔ́n káká yi mɔ ɖɔ mɛ jlé dɔ̌nkpɛvú jɔwunjɔja lɛ́ɛ ɔ́, yě sukpɔ́ ɖésú bó yí azinkpo dó así ɖo tokpɔnla mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, Fraternité é xú dǒ dó xó mɔ̌hunkɔtɔn bó sɔ́ dó wěxwɛ tɔn jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ jó bó ná sɔ́ Le Matinal, Le Matinal wɛ mǐ ná sɔ́ din. Éyɛ́ sɔ́ nyi wěxwɛ tɔn jí ɖɔ mɛ jlé, zaxɔ́ sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, ayixa gěgé tíin, bɔ SGDS ɔ́, yědɛɛ ɖo kinkan wɛ, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn, bɔ zaxɔ́ sín ali nu fí bǐ ná hɔn wě, bó ná mɛ́ bó ná ɖo zéwezéwe ɔ́, é wɛ myá nukún nú azɔ̌xwé énɛ́ ɔ́. Mɔ̌ jangíján nyí, mɔ̌to ɖaxó ɖaxó e è nɔ sɔ́ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ná é ɔ́, Akpákpá ɖo tokpɔnlaví ɛnɛgɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, yědɛɛ din yě ko lɛ́ xo do ɖěvo ɖó fínɛ́, bó ná jɛ azɔ̌ wunna wunna zǎn kéze kpó lě è ko nɔ bló gbɔn é ɔ́. Le Matinal é yi do tɔn nu bo ɖe yɛ tɔn bó sɔ́ nyi wěxwɛ tɔn jí. É tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, zunkɔ́ kpó zaxɔ́ kpó din ɔ́, è kún sɔ́ ná mɔ ɖo zǔn do han do ɖo fí ɖě ó. Énɛ́ wɛ nyí nǔ e myá nukún é, toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, lě nǔ e è ɖɔ nú yě kpowun ɔ́ yě vɔ́ bló ɔ́, azɔ̌ nyí yědɛɛ tɔn é ɔ́, yě ná nyí wiwatɔ́ bɔ azɔ̌xwé ɔ́, é ɖɔ bɔ Le Matinal se, bó sɔ́ nyi wěxwɛ tɔn jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Kútɔ́nú toxo ɔ́ mɛ ɔ́, nǔgbó wɛ è ko sɔ́ tokpɔnlagán ɖěvo bɔ é ná jɛ azɔ̌ tɔn wú, Luc Gnacadja. Azɔ̌ nyí étɔn é ɔ́, é ko jɛ wú wunna wunna, lobɔ nǔ e ná wa, lobɔ Kútɔ́nú toxo ná ɖó nukɔn yi d'é bó hɔn yi d'é jí ɖésú é ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é ko jɛ azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn wú bɔ xójáma ɔ́, é se ɖo nu tɔn. L'Emblème du Jour éhɔnmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é kplá mǐ yi togúdo. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e nyí mɛ bó ɖo togúdo lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖɔ gbeɖé kpɔ́n mɛ, émí kún ná cí gǔdo nú sɔ́ mì sɔ́ mì togán tɔn ɖaxó e é jǎwe ɖo to mǐtɔn mɛ fí ó mɛ, ɖɔ nɛ̌ é ka ná wá gbɔn din bɔ Romuald Wadagni ɔ́, è nǎ sɔ́ dó ajo kpódó taláta kpó sɔ́ mì sɔ́ mì ɔ́ sín azǎn gúdo ɔ́, sinkɔn ɖagbe nǔkíko awǎjijɛ ná wá ɔ́, yě ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wú ɖo togúdo mɛ, bɔ gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e è nǎ sɔ́ ɖ'ayǐ bɔ é nyí fan club Romuald Wadagni tɔn ɖo yovótomɛ dɔ̌n é ɔ́, yědɛɛ yě ko ɖo wezun tɔn jí ɖésú, bɔ L'Emblème du Jour ɔ́, é se lobo sɔ́ nyi wěxwɛ tɔn jí éhɔnmɛ o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Matin Libre é jí wɛ mǐ ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá din. Éyɛ́ ɔ́, é wá yi mɔ̌ Parakou ɔ́, ɖɔ mɛ jlé Zul-Kifly Zakarie o, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé tokpɔnlagán yaɖéyaɖé yɔ̌yɔ́ nɛ́ e è sɔ́ din é ɔ́, é sɔ́ ko jínjɔ́n ayǐ ɖě ǎ mɛ. É sɔ́ jínjɔ́n ayǐ gbeɖé kpɔ́n, ɖó è sɔ́ tokpɔnlagán ɔ́, ayǐ wɛ è nɔ jínjɔ́n bó nɔ kan flɛ́ mɔ̌ ɖɔ énɛ́ un ko ɖu gǎn nɛ́, éyɛ́ tɔn kpá mì nɛ́ gbeɖé kpɔ́n mɛ. Ayǐ ɔ́ jí wɛ azɔ̌ ɔ́ ɖe, lě e do wɛ zɔ́n ɔ́, éyɛ́ ko sí te azɔn ɖokpó, yi ayǐ ɔ́ jí bó ko bɛ́ azɔ̌ e nyí étɔn é ɖésú titewungbe lě ɔ́, Matin Libre, é se énɛ́ bó sɔ́ nyi xwé tɔn jí. Nǔɖuɖu xó wɛ mǐ ná ɖɔ nú mi din có lɛ́ ta nú gan élɔ́ mɛ tɔn. Mi ná tunwun ɖɔ Guinness World Record ɔ́, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, mɛ ɖěvo ko lɛ́ ná bló mɛ. Keith Sonon tɔn mǐ mɔ ɖo fí dó gezi Palais des Congrès, mǐ bǐ hɛn gannú kpó cíví kpó bó yí nǔɖuɖu, bó ɖu nú azǎn nabí ɖé, ganxixo nabí ɖé ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ asíkpɛ́ kpódó alɔ kpó nǔ bǐ kpó nɔ fínɛ́, bɔ mɛ e xo nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, mǐ mɔ énɛ́ ɔ́. Din ɔ́, Delphin Agbétogan é wɛ ko lɛ́ ɖo nǔ ná ɖa wɛ din. Étɛ́ ko bɛ́ lɔ sín sɔ gbadanu e mǐ dó gǔdo wá yi é, bó ná bló nú azǎn ɖokpó ɖokpó 25, bɔ kéze gbe ɖokpó ɔ́, a sɔ́ gannú towe jɛ fínɛ́ ɔ́, a nǎ yí nǔɖuɖu d'é mɛ. Ɖo tají ɔ́, tɔ́cyɔ́vǐ nɔcyɔ́vǐ lɛ́ɛ, é wɛ mɛ ɖaxó ɔ́, é ɖo nǔ ná ɖa ná wɛ, bɔ mɛ bǐ xwíí ná ɖu nú azǎn 25 énɛ́ ɔ́, ɖo gannú è nǎ má d'é mɛ sonu sonu ɔ́, kéze gbe ɖokpó ɔ́, é hwe bǐ ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ ɖɔ mɛ jlé, émí ná nɔ bló 500, bó ná má gbɔn mɛ e ma ɖó mɛɖé ǎ gbɔn Benɛ́ɛ yíkúngban bǐ xwíí jí. A wǎ do tɔn jɛ́n wɛ nyí ɔ́, hwi lɔ mɔ̌ a nǎ yí énɛ́ ɔ́, bó sɔ́ yi ɖó akún ɖésú titewungbe ná víví nú we. Delphin Agbétogan, Keith Sonon gúdo ɔ́, é wɛ zán gete ɖo Kútɔ́nú Wologuèdè Canal Olympia fínɛ́. Ganxixo ɖokpó ɖokpó 600, é wɛ ná bló dó ɖa nǔ ná xɔ́ntɔn tóɖómǐtɔ́ sinnɔ kpó ɖo dotɔ́ mɛ, lo cóbɔ è nɔ mlá kan nɛ́. Xójláwéma éhɔnmɛ tɔn ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, mǐ ná sɔ́ ɖó ɖɛ.